Makan, ada penjual pallubasa enak. Makan apa? Pallubasa, pallu. Jangan maki kodong. Ada, ada kolesterol, kolesterol. Belum nanti dicoba, kalau mau coba, ya. Biar poeng. Deng Gappar, sini ki. Kolesterol, kodong. Lain kali pi saya, Pak, di. Sini mako, tenang mako. Coba dulu baru. Weh, tekanan darahnya tinggi tongi, Deng Gappar. Tidak ada tekanan darah, makan mako, duduk situ ko. Tabe, apanya kita? Daging mo saya. Oh iya, kita Deng Gappar? Kalau saya janda. Jantung daging. Jantung daging. Saya kira yang pirang ada. Kayaknya enak ini, Deng Gappar. Iya, nassami enak anu. Makan mako, jangan mako lupa bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Makan ki, Deng Gappar. Pelan-pelan mako, Nojeng. Anu enak. Kayak nukana kolesterol, kolesterol. Ndak kutauki bilang enak begini, jadi ndak mauka tadi. Di sini Pallubasa Awi ada mottonya. Apa? Pallubasa Awi wajib dicoba, karena enak tidak harus mahal. Tidak harus mahal. 10.000 ji. Makan, 10.000 ji. Jadi makan mako sampai nujap. Pantas sombong bilang nakke bayar, ka anu murah ji. Tadi ndak mau sekali makan anu. Nakana kolesterol apa bedeng, mallaki kolesterol. Sikalina nganre anjo. Berapa piring mi? Ngapai? Hah? Nyamang ji? Jaki bilang. Tambai, Deng Gappar, di. Edede, empat lima, Deng Gappar. Saya pulang, Deng Awi, nah. Oh, iya, iya. Singgah-singgah ki ke sini, Deng Nojeng. Oh, iya, Deng Awi, salah. Jalan deh. Tegi ronde Deng Gappar. Oh Karaeng, sassangi paccinikku kodong. Kita mi tu bilang tidak ji kolesterol, tidak, memang ji tadi. Bawa ke rumah sakit. Tolong maka kodong. Oh, gelap penglihatanku deh. Tolong. Bawa ke rumah, kodong. Woi, Deng Gappar, Deng Gappar, Deng Gappar. Ngapa, ngapa, ngapa? Ngapa tena nasassang paccinitta anjo, caranu make helm tabbulinta ki anu. Pammopporang anda, pammopporang anda. Pallubasa Awi. Karena enak tidak harus mahal. Cocok ya.